Badamasi, a andi irin mélodie feere mi vurtini jotta? Kay, mi anda. Irin mélodie toy? Accu mi fina ma nana. Munyu, munyu. Woodi ko mi numti. To. Min ka ɗume mi foti mi wanna Aisha Fadila kam? To, ko yani Aisha Fadila mai? A nanai ɓe hoosi mo nominé ha Canal d'Or na? To, o watti nominé na? Aisha Fadila, wallahi ɓe hoosi ɗum ha nominé. Barka, barka, ɗo ka barka, fakat, ɗo ka habar boɗɗum. A andi nyande mi huunde ɗo, andi concert, dernier concert am ha Ghana, nyande mi yi ɓe yerɓi ɗum. Mi ɗo yi'a yimɓe ɗo wolwa, mi wi'i, a andi na? Walaa ko mi wonnata wakkati, sey mi warta Cameroun, ngam mi yiɗaa mi rata boɗɗo no mi watta fuu. Dole mi wona nyande mai ɗo, ngam to Aisha Fadila saali, irin fête en waɗata Cameroun ɗon, sey Allah andi. To jamaare, albishir kadi, Aisha Fadila wurti nominé ha Canal d'Or. Ngam man mi ɗo ewna men ɓiɓɓe Woyla, be ɓiɓɓe tana Woyla pat, Woyla, Fuuna, Hirna, Fombina, en suɓa Aisha Fadila. Ɓiɓɓe Woyla wonɓe Woyla, en suɓa Aisha Fadila. Ɓiɓɓe Woyla wonɓe Fuuna, en suɓa Aisha Fadila. Ɓiɓɓe Woyla wonɓe Hirna, Fombina, en suɓa Aisha Fadila. Yimooɓe, tana yimooɓe, nanooɓe gimi, ko moye en suɓa Aisha Fadila, ngam o wostana en gonɗi meeɗen. On andi ɗum seyo en ha meeɗen. To Aisha Fadila, Allah hokke sa'a, Allah hokke nasaraaku. An bo liyen salu a nangala ma awra law, min kili ka. A numta nyande feere ha Bertoua ko Aisha Fadila wiino? O wi to ni o ɗon reeva ɓangal, amma to ni o ɓangay, o tammi wanginango en huunde feere ha musique, sey to nanooɓe gimi Fulfulde fuu seyi. Nda hande ɓe hoosi mo nominé ha Canal d'Or. Ɗume en watta? Sey en vota mo. En vota, en reenu lien tan. Alhamdulillah, min Sanda Boro, mi ɗon reeni, mi votan Aisha Fadila. Kala nanooɓe gimi am ha nder lesɗe duniya pat, vote Aisha Fadila ha Canal d'Or. To, min fuu mi ɗo reeni, min fuu Badamasi Gajiyel yimooɓe, mi ɗo reeni lien wara mi klika, mi suɓa ma Aisha Fadila. Allah hokke sa'a.